Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Фермер ужез азинтозы элькунамы. Та сярысь элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев ивортӥз. Солэн верамезъя, котькуд гуртын 200–400 йыр пудо вордӥсь гурт возёсъёс интыяськыны кулэ. Фермер ужен вырон выль уж интыосты усьтыны, со сяна, адямиослы уждунзэс будэтыны луонлык сётоз. Вераны кулэ, кылем арын элькунысьтымы гуртъёсын ваньбур 60 миллиард манет тыр поттэмын вал. 2013-тӥ арен ӵошатыса, со 11 процентлы тросгес. 2014-тӥ арын кидыс но тросгес люказы, йӧл но тросгес кыскизы. Азьланяз но фермеръёс азьын вылӥ куронъёс пуктэмын. Элькунамы ар куспын 1 миллион тонна йӧл кыскыны чакламын. Элькунын нюлэс паспортъёс кылдытэмын луыны быгатозы. Али нюлэс возёсъя министерствоын та пумысен кенешонъёс мыно. Пичи Пурга ёросысь Яган лесничествоын выльдӥськонлы дур басьто. Паспортъёс нюлэсэн вырись адямиосты эскерон ужез капчиятысалзы. Отчы пыро сыӵе информация. Кӧня милям муниципалитет бордын лесозаготовительёсмы, кӧня соос басьто, мар соос соин каро, пу потто-а, кыӵе ке но пилорама пыр мукет продукция потто-а, вот, лесозаготовительной техника, сое ваньзэ, ваньмыз отчы пыроз. Нюлэс паспортъёс котькуд муниципалитетын кылдытэмын луозы. Нырысь ик озьы пу поттон удысын тыршись адямиосты чакланы капчигес луоз. Со сяна, выт тыронэз эскерыны но луонлыкъёс кылдозы. Озьыен, нюлэсэз дасянэн герӟаськем кат тӥян учыръёслэн лыдзы кулэсмыны кулэ. Пусъёно, кылем арын шаерысьтымы инспекторъёс 1400-лэсь трос административной кат радлыкез тӥян учыръёсты шараязы. Эмъюм басьтыку шӧдскымон коньдон шыръяны луоно. Со понна уже кутоно карын ужась телефон службаез. 44-35-35 телефон номеръя жингыртыса, тодыны луоно, кытын тужгес но дунтэм дунын вузаське эмъюм. Эмъюмъёсъя справочной Ижкарысь 70 аптекаосысь ивортон вуэ. Жингыртӥсьёслы верало, кытын вань соиз яке таиз эмъюм, куда со дунтэмгес вузаське. Берло дыре татчы жингыртӥсьёс кык-куинь поллы тросгес